नमस्कार, सुबनश्री मीडिया के सभी दर्शक को शुभ संध्या, very very good evening। मैं तादर चचुंग। ये प्रोग्राम online Nyishi folk song competition 2021 under lockdown being organized by Nyishi Nyidung Mangjang Ralung in association with Subansiri Media Private Limited. Today we receive one of its first participants from Nyapin, district Kurung Kumey. So I would like to welcome our first competitor. She is none other than Gyamar Singmak and her team. Gyamar Singmak और उनके टीम को मैं हमारे इस स्टूडियो पर उनको तहे दिल से स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आप उनकी फोक सॉन्ग, निशी फोक सॉन्ग को सुनकर देखिएगा। Abu Tani changtung Tani. Mu changa gede mene ne nyafang fang ina la ne ngul ne namtung rongom rola dege pa. Ngul lo namtung rongo ge ronam ge nijam yota re ne ngul yodi be nyoping de ne. Ongul ni sang kwe ale jate ya to. Abu butani ge sangte butang tungam tangmi bonya laju. Abu butani ge sangte butang tungam tangmi bonya laju. Abu butani ge langne bunga tungam ngarmi bonya laju. Abu butani ge langne bunga tungam ngarmi bonya laju. Debe ge sangte ngam tangmi bonya laju, doyu ge romo ngam pami bonya laju. Debe ge sangte ngam tangmi bonya laju, doyu ge romo ngam pami bonya laju. Dogu bo ane ge nyibe bo tete ngam nyiyang bo pingchang be debe bo kilong ge kicha bo surini. Dugu bone ge debe bo tete be dayang bo pinchang be dugu bo kilumang kicha bo surini. Gangda bo tachini gangte ge pintuam pini bo bam laju. Gangda bo tachini gangte ge pintuam pini bo bam laju. Sungrang buryang telo charmage gindongam tolu bobom laju. Sungrang buryang telo charmage gindongam tolu bobom laju. Dogu buanege lachang bo kyuriyam changsang boni bumbe changyam boni bumbe paling bobom laju. Dugu buanege lachang bo kyuriyam changsang boni bube changyam boni bube pani bobam laju. Chidu buranya ge renya bo chungchani homno lubam laju. Rai Om pyung ge satamam mingra bonyani ju, ragam ge sarangam mingra bonyani ju. Om pyung ge satamam mingra bonyani ju, ragam ge sarangam mingra bonyani ju. Rama ge taram kingra bonyani ju, roko ge tanuam kingra bonyani ju. Rama ge taram kingra bonyani ju, roko ge tanuam kingra bonyani ju. Mite ge kufangam anya bori kuni, amte ge kufangam anya bori kuni. Mite ge kufangam anya bori kuni, amte ge kufangam anya bori kuni. Am pyung ge pyung lung e pyung ling bo jiri ku, mi pyung ge pyung lung e pyung ling bo jiri ku. Am pyung ge pyung lung e pyung ling bo jiri ku, mi pyung ge pyung lung e pyung ling bo jiri ku. Kiku ge nurung e ruji bori ku bo, lablang ge napang e pangji bori ku bo. Kiku ge nurung e ruji bori ku bo, lablang ge napang e pangji bori ku bo. Perte budin ge songrang ge bojang lo, charma ge achamam champe boni kuju. Perte budin ge songrang ge bojang lo, charma ge achamam champe boni kuju. Bute bura dege taku ge pulalo, mula ge agyangam gyape boni kuju. Bute bura dege taku ge pulalo, mula ge agyangam gyape boni kuju. Nyangne ge singnungam singgam bone dube, aram ge ubungam hugam bone dube. Nyangne ge singnungam singgam bone dube, aram ge hunungam hugam bone dube. Perte bode nengul, bute bura dengul. Perte bode nengul, bute bura dengul. Dilo bone kuju, babam bone kuju, sila bone kuju, kobam bone kuju. Dilo bone kuju, babam bone kuju, sila bone kuju, kobam bone kuju. बहुत बहुत धन्यवाद ग्यामर सिंगमक और उनके टीम, बहुत ही मधुर गीत गाया। इस गीत को जो निशी जनजाति नहीं है, जो नहीं समझा है, आपके लिए मैं ये बता दूं, ये गीत इस प्रकार था। हमारे परम पूजनीय अबोतानी जिस प्रकार से इस दुनिया में खेती करके आया, उसी तरह हम आज भी खेती करेंगे, ऐसे उन्होंने कहा। उसका गीत में पूरा ये खेतों के बारे में था। जैसे आपको अगर याद है तो हिंदी में एक श्लोक है, एक डायलॉग है, "उत्तम खेती मध्यम वर्ण, अधम चाकरी भीख निदान।" इसका अर्थ कुछ इस प्रकार से था, सबसे पहले मनुष्य को जीने के लिए खेती का जरूरत है। आप जितना भी बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट क्यों ना हो, जितना भी बड़ा करोड़पति क्यों ना हो, अगर किसान नहीं होंगे, खेती नहीं करेंगे, तो हमें खाने को नहीं मिलेगा। इस प्रकार का ये गीत था। इसीलिए हम सभी, चाहे हम सरकारी अधिकारी बने या कुछ भी बने, हम करोड़पति भी बने, हमें अबू तानी की तरह हमें खेती करना चाहिए। इस प्रकार का ये लोकगीत था। वैसे मैं निशी में भी बता सकता हूँ, फिर भी हिंदी में मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि हमारे सुबनसिरी मीडिया के जो दर्शक हैं, हर कोई निशी नहीं है, इसीलिए मैं निशी से संबोधित कर रहा हूँ। और साथ साथ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये जो online Nyishi folk song competition, ये निशी निदुंग मंगजंग रालुंग टीम की ओर से ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है in association with Subansiri Media Private Limited के साथ। और इस प्रकार का folk song competition, Nyishi folk song competition सिर्फ और सिर्फ इस लॉकडाउन में चलेगा। 31 यानी 31 मई तक सिर्फ चलेगा। जब लॉकडाउन खत्म, ये कंपटीशन भी खत्म। और इसका पूरा मकसद ये है कि इस लॉकडाउन में लोग घर में बैठे बैठे बोर हो जाते हैं, कि वो लोग एंटरटेन करें, इसीलिए ये प्रोग्राम रखा गया है। और इसके विजेता को मिलेगा फोक सॉन्ग, Nyishi folk song के विजेता को मिलेगा 20,000 फर्स्ट प्राइज, सेकंड प्राइज को मिलेगा 15,000 और थर्ड प्राइज को मिलेगा 10,000। ये निशी निदुंग मंगजंग रालुंग टीम की ओर से ये इनाम दिया जाएगा। तब तक आप सब SOP जरूर फॉलो करें, सुरक्षित रहें, खुश रहें। इसी के साथ मैं आपको धन्यवाद देना चाह रहा था, लेकिन मैं एक बात और भूल गया, मैं फिर से आपको बताता हूँ। दूसरा प्रोग्राम, सुबनसिरी मीडिया की ओर से और एक दूसरा प्रोग्राम है, जिसमें Online Laughter Challenge 2021। ये लाफ्टर चैलेंज को आप किसी भी भाषा में बोल सकते हैं, हिंदी में भी बोल सकते हैं, निशी में भी बोल सकते हैं, गालो में भी बोल सकते हैं, आपातानी, आदि, जो भी, जिस भी भाषा में आप बोलना चाहें तो बोल सकते हैं। तो लाफ्टर चैलेंज में लैंग्वेज का कोई वो नहीं है, सीमा नहीं रखा है, लैंग्वेज का कोई लिमिटेशन नहीं रखा है, आप किसी भी लैंग्वेज में बोल सकते हैं। लेकिन आपके लाफ्टर चैलेंज में आप, यानी कॉमेडी बातें जब करेंगे, उसमें आप किसी धर्म को चोट नहीं पहुंचाना है, किसी कम्युनिटी के ऊपर नहीं बोलना है और किसी इंडिविजुअल के ऊपर आपको लाफ्टर चैलेंज में बातें नहीं करना है। इतना रिस्ट्रिक्शन के अलावा आप कुछ भी भाषा में, अपना भी भाषा में आप बोल सकते हैं। और लाफ्टर चैलेंज का विजेता को मिलेगा फर्स्ट प्राइज 15,000 और सेकंड प्राइज 10,000 और थर्ड प्राइज 5,000। ये लाफ्टर चैलेंज भी इसीलिए किया जा रहा है, इस कोरोना के समय में, इस पेंडेमिक के समय में लोग दुख है, टेंशन है, ताकि उनको एक हंसने का मौका मिले। दिन भर लॉकडाउन में घर में बैठे बैठे बोर हो जाता है, उन्हें हंसने का, हंसाने का एक मौका मिले, इसी के लिए ये लाफ्टर चैलेंज इस लॉकडाउन के अंदर आयोजित किया जा रहा है। और हमारे इस लाफ्टर चैलेंज को स्पॉन्सर किया है श्रीमान जी दोनी निच, जो कि अध्यक्ष, चेयरमैन यानी State Council for IT, Information Technology and e-Governance, Government of Arunachal Pradesh की तरफ से, उनके इंडिविजुअल की तरफ से इसे स्पॉन्सर किया जा रहा है। उम्मीद करता हूँ folk song competition में भी आप सब पार्टिसिपेट करेंगे और लाफ्टर चैलेंज में भी भाग लेंगे, ऐसे हम उम्मीद करते हैं। इसी के साथ साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।